Hello guys. Tæ kamnu ya man ya long phi katæ, ya nang ya chait ya phi mo. Tæ kamwa da yoo phi nga katæ. Tæ ko nakong leh u pdiang sñiawbha ya phi cha kani ka channel ka yong nga. Kawa pyrtuid ka Swer Official. Kamwa jooh kyrchan bha phi, kamwa jooh ring yadaw bha. Tæ ka video ni ka jingkyrpad ya phi. Kamwa jooh support phi ya nga, heipor wa upload a, wa yadaw ki masi. Tæ katæ wan da yoo phi nga da leh da kam yow vlog cha tu cha ini. Wat da e jingtip leh chaphang ki masi malu mala. Tæ yu lutia u support ya phi, kamwa jooh support phi. Tæ ati donhi ka jingkyrpad yong nga ya phi, wa u leh phi iwa emkam. Kamwa jooh ong hi wa u support, khamtam para doh, para snam, para Khasi Pnar. Yow man leh iwa yatylli, yow man leh iwa nangku nangku. Nga khana ya phi, mar su yoo ya ki channel lane ki video yong ki Khasi Pnar ngam jooh dam wa e like. Am toh wa em channel da e like a, da man atu da man jingku yong nga ya ki pli. Tæ ka jingpyntip cha phi ki paidbah wa katæ na yung mih kam tu, tæ katæ da poi heini thaw hali pynthor yong nga. Tæ kamwa da jooh yoo bha phi, i thaw iwa lor nga, hadooh wa dep thung kba nga, tæ katæ wan, yow pynyoo wan ya phi u kba nadooh wa dep o thung, hadooh wa katæ, da man u kba yong nga uwa rngam, uwa plung. Tæ yu lutia kam ong ka ktien, am wa nga bet a, o yoo o a leh kamtæ. Tæ ya pait ni ya ki video kiwa chakhmat, wa daw e jingtip leh phi chaphang ki masi katu kani. Tæ to ya lai chakhmat. Bah yo, kamwa da yoo phi tu kba nga yo. Yoo phi nang paidbah. Yoo phi ja ching ki chitom yong nga. Tæ kamni da yoo, manda yoh kheit nga. Tæ pyndap nga da jing. Yoo phi paidbah, ni toh wa lai pait kba nga, ni daw wa u pait a. Kamnu da em phlang mo, em phlang mo. Wa mih phlang bha da. Acha. Nai wa phra da, wa chiteng wa phra da hoi so wer. Tæ ka man katæ da em yo phlang dang khian khian ne. Tæ ma man ba em ni da sñiaw jingkar khus ne. Rap duna sa tæ lut leh manda rep. La boon sa phlang da da yap. E nong bru yo wer. Sto kba. To, dar ngam clear. Pada pynyoo ya phi, tu yoo kba yong nga, tæ katæ wan u lai chaphang ka masi. 1 minit lane 1 minit chiteng. Tæ ka yaw phit wa daw man ha ka 26 tarik u bnai wa ñiaw 2025. I thaw toh ha madan Khliehriat Wahrasyih. Tæ ha katæ ka sngi u kyrpad joor ya phi wa ka yadaw masi wa daw pynman heitæ. Tæ man leh masi kawa yoo bang yoo bang. Tæ naliang yong nga wa pyntip ya phi naliang ka video wa ym yoh de tæ sa u pyntip ya phi, yoh phi u poi dei khmat yong phi, yoh phi u pait, yoh phi u yoo, yoh sakhi phi ya i jop ya i rem, masi man ki duk kiwa bang donhi. Tæ to, ha katæ ka sngi 26 tarik bnai wa ñiaw, ka jingyakhun toh kamni ne. Ki masi last, u Mexico Dungkha u B. Shylla, utæ sa jop utæ u masi. Sa jop u ya utu u Saw ha Wahrasyih hi. U yaleh pyrchah u wa u Speed Dungkha yong u Yes Madiati. Uni u Speed, lada kynmoo phi jooh yaleh wa u Sang yong u Bhalang ha tu dam Madiati. Dep ya dung ya dung keliang mar mar si rang bait. Yoo ma bha, sa kha bha. Tæ yoo bang bha masi. Tæ ni bah u phit ki. Tæ wa ar wan u Sang Thla u Le Swer, u leh pyrchah wa u Rocky u Sam Shylla. Ni Rocky utu thied u na dan kata na Rymbai. Wa le wan u Sang u Hep Rit Jri wa jop u Pring u Promo Pala u leh pyrchah wa u Sang u Heilon Mukhla wym jooh rem. Ini masi man ki na neng, masi man iwa satar bha mong, iwa ym jooh rem bait. Tæ kamwa da sñiaw phi tynti pyrtuid yong ki. Tæ itu hi wa jooh bang bha pa yadaw, mar jooh ong ini pyrtuid masi, manda tip ki. Bang bha yaw, hip bha. Tæ kawa ar wan, ya wa soo wan, u Rngem Randen u Ral Mynkrem, wym jooh rem utæ leh, u leh pyrchah u na wym jooh rem, u leh pyrchah u Melon u Skem Rymbai, wa jop ya u Sang u Lam wa Ejer. Tæ wa san wan, u Laban u Bitwel, u leh pyrchah u Suwon u Biroi Narwan. Wa ynru wan, u Germany u H. Nongtdu, u leh pyrchah u Sper u na Khliehriat. Tæ ki masi tæ ynru khlieh u khana phi. Tæ kawa ñiaw ye u khana phi sa wa ñiaw wan. U England u Bah Sendroi, u leh pyrchah u Sang u Sniang Thoh u Yin Jalia. Tæ kamwa da sñiaw phi ya kitu ki masi. Ki masi man tu kiwa tip top bait. Tæ chong sa phi ya, hamdam ro ya poi ya silet phi. Tæ ni donhi ka jingpyntip ka yong nga ya phi. Tæ tu kitæ donhi. Tæ kitæ ki masi. Tæ phi hamdam ro ya poi silet phi, ha tæ sngi 26 tarik bnai ñiaw. I thaw toh ha madan Khliehriat Wahrasyih. Tæ ki masi tip top bait, hamdam ro ya wan. Nga wat hadooh tæ sngi leh. Ma di em phlang chani hali leh khana phi, nga mliver dia, u chong sngi ha tæ sngi, wa u lai pait wa daw kini masi, khamtam wa u Speed wa u Mexico. Tæ jingpyntip yong nga du kitæ hi. Tæ pan donhi session ka jin na phi, wa support phi nga. Tæ katæ u kba da dep lai pait a, na wa chaneng. Katæ u hiar biang nga na ni chawah, yow lai liwan. Tæ kamwa da sñiaw phi tæ am tundrum malu mala, yow lai thoo rawai na salat, yow bha ngam tumet. Yow pynkhreh da tæ sngi 26 tarik, yow lai dam ko chur nga. Tæ yu lutia man u nang u chait hi nga, yow poi tæ sngi. Tæ wan hadde de daw kitæ masi leh, itu ym yoh wan leh, wa jngai chnong, boi leh se boi da u chna dei video, da u tip wa jop wa rem, tæ du itæ hi, khublei chiboon.